Kam ka dak ka jingmynjur wow noh jhep ka municipal cha ka chnong yong i, sñiaw bha i rah kti lang. Mynjur phi noh jhep ka municipal chini ma mon rma. Yeng tylli phi wi i chirta. Pyrchah phi mo, pdiang phi mo. To, khublei chibun ya waroh. Thap ki kti kam ka dak ka jingtylli to. Yow phi yam tu na sa ka permission baru yow ni yong ilaka na ka yong chnong na. I know it's private property. Private property. Private property da si bin la ka ji. Line ki da gluti na ka. Mut situ. Situ. Nei tu situ sa no ki. Wa bersa ka yong kha wa yi. Wa dau ta ka mariang rap mariang i tu tu wa ka baru no. Ni ta ka jus. Wa to wa. So, sandali ki chnong em sawdong sawdong ni area, mo no, jep ni tu ka man man ni ka. Tæ bin la. Tæ ka private property ka, ka ya kateri. Ong yong wa. Ka yong, yong wa ajer. Ka wi nong yow phi yam tu na, he jingskhem. Tong na ji ka nongrim wa rap ben. Nongrim yow kom si la. Iklu si tan ka put em ra. Teman. Teman la arphaw si ro ka tu de wan no. Arphaw si le. Ko si benai jan. Ko si benai. Ko si benai ka. Ini, ini itu bahagian. Tæ yam tæ mut. More or less am sa, so, Exactly. Exactly. Mo ne ni u kher situ. Situ. Tu da. Cha. Suru gulum tara ni jan, ni ni. Ano? Jan re, sa, sa. Em tiang. Sem, nong kro. Sem, nong kro. Mengkate om di. Boleh. Boleh. Ba em da ka coordination committee. Ba em ha ko ikan arti yang. Ba itu perman working doloi. Ni mas kateri. Yong kata coordination sa. Wahap ikan arti. Mut i katæ temen cha view. Chirta le cha diri ni. Sngap bi kren ni voice phang se. Kram ni voice, kram ni voice sngap. Ambe da. Nagale i la kantor gitu. Da ejin to aswa se ti se. Chairman yong ka municipal board. Ami to ni sangeh wan wa wa. Dau ta ni sa i tiang si ti no. Ki mong sangeh gi den di tæ miok sari yen yen sa. Ni man ka wi yong kaw. Secretary ya ka committee sa. Committee yong. Ko to yu he chnong u bun lo ni sa. Na tæ. Sing balang. O wan Chairman. Wan Chairman. Oh, le kam ni ne, le kam ni ne, chim proti ka jang mo. Ha, i le da wan na ka department. Chim i proti, ye, nang bang. Yong ka u li no, i klam kan dop i public hearing ni ta. Chim ko i bi chon ki ni. Naman ta sa. Ha, i le em tip i. Yong ka man hap. Dok ko na ki. Myo i da ka met ko. Wa chait u khiah, la da khiah i, hajrong ka spah le, myntoi ka i. Tæ ni dei daw ka riewstad ju ong ki, health is wealth. Ka mut ka, ka jingkoit jingkhiah, ka chait ka khiah, man ko ka spah ba, yow wi pa wi u bru. Ni ba la da duk, la da duk, la jynjar i, kat u jynjar le, ha pyrdi i chait khiah ym yap i. Hynrei barabor, u ju chem jingeh ka yung ka sem, u ju chem jynjar i, to i kjut i stom. Tæ ni dei daw, u pyrchah jur i kani ka municipal, khnang wa sa chisien, yow yoh i ka da ka lyer ko khuid chi lynter jingim ki khon ki kti yong i. Tæ duni ktien u khajak. E u Blai ki jingsuk. U e u i phi dei chait dei khiah. He ju i por le. Yow ya roi purum pare i. Na i por sa i por. Kam ju le i khublei i phi. Christmas u suk i phi ni ba. Christmas le jan ko poi. Sadu chi sngi ar sngi ron hi. Kam ju le u snem thymme u suk i waroh. Khublei chibun, khublei chijan ngu.